Ɛn ma gaat ka thin. Ka thin, ka thin mal kɛ. Yɛn thin. Mal yɛn. Kɔn thin. Ɔ, yɛn wi̱i̱ dan. Mal gɔaa. Ɔ. Ma. A duɔk a ca buɔk ca̱ŋ mi nan gaat. Thin mi a than a nyi luaak a. Halo, duɔl a cieŋ ni ɛn ɛ ruɔmɛ jɛn ben dämandan. Ma ben ɛ puany piny ti ca. Nyi luaak. Bi män ben. Ɛn ɛn. Anya kuany ka ɣɔw ca buak caŋ ka keni a kal nam pay ben nar nam pay ben nar keni ka yɔm te. Te mi ci lɛl wan mi de cam. Jin guak jin. Ri jin jin mor lo ro ro jin. Kan lo ngi ceng. Te jon ceng ta. Ne mene guak mi de jin man. Jin ben a ko ta. Gat. Ɔ, ka gat bi ko wa ta de te ka. Aku cuɔm. Lo ro dun. An ce ci an ta mor an man mu ce ta. Man ne de. Luek rɔ ji̱n a wut thar a yɛn. Ca lɔ kɔn ci ɛn thɛr dhɔr mɛ. Lɛl ŋun lɛl yɛn. Ala du kɔc jɛ bä lät kun nöŋ kɛ thiak nɔmɔ. Yöör ara yöör ɛ lɛl. Yɛn ci ɛn. Ara yöör. Ma bä kɔn nöŋ lät. Ci ma ram ŋä dɔŋ kɔl lɔŋ nɔnɔ ni. Ci rɔ yöör kɛ lɛt. Tok nɔŋ kɔl lɔŋ. Malɛ. Jɛn an ci nɛy ben a kɔn jɛ lät. ده يا عمر. Ma. Jɛn ciek da̱ŋ ciek bi ben a lät ni. Ɔ. Kä ca gua gat dɔ̱ŋ bi kɔn ɛ ti. Jɛn. Cieŋ li̱w na thin. Cia li̱w lɔŋ. Duŋ nyi luaak kɛ buɔ̱m lɔ nyi luaak ca wän di. Ŋa ran la lɛl ɛ mäth ɛ dɔl. دي منو دي؟ Ya wä marɛ dee. مرة بت دي. Ya. مالو قاعد كده؟ شين كده. Ai mama ikele. A bibi mama ikele. أنا. Jin jin jin. Luɛk rɔ. Bi kɛ la dɔr. Ŋun lɛ rɔ. مالك قاعد زعلان كده؟ Aci wai. Ci ma yue kɛ la jin. Kuoth ŋa. Wek. Na mani ci lɛ ni ci guni jin. Bi yɔr ara dhɔr mɛ. Dhɔr mɛ bi jiɛn dhɔr mɛ. Thilɛ wä ma bi ta̱a̱ jiɛn wala cinu wala cinu bi jiɛn bi yɔr dhɔr. Nya kuany. Thilɛ wä nya kuany jin. Wek. Nya kuany. Wek. Ci lät ci lät ku thung yɔr. Duŋdu puɔ̱ny ni ci cäŋ cir. Ci lät ku thung yɔr pa yɛn diw. Thilɛ wä ci lät ku thung jin kan ca kun ci ka do na goru bi ci ka do kuany ka ca. Thilɛ wä nɛr jin jin. Nya kuany. Nya kuany. Ram di di. Mar da ma lu yi cu ya jin jin ta. Bi jiɛn dhɔr mɛ bi jiɛn dhɔr mɛ. مالك استكال ما ناس ده شنو؟ ده مرة يا تو دي. يا بنتي، يا بنتي، يا بنتي. ما مايكل، مايكل ما كويس. Thilɛ ma mɛ kɛlɛ jin kuɛ jin dɛ kan ci mɛ kɛlɛ di. Wala mɛ kɛlɛ. Bi jiɛn dhɔr mɛ. Aman gua ga di lɛ ni rit ga dua ga puɔ̱ny ni yɛ cop ga. Ci jiɛn cop ga dɛ ka mɛ jɛ puɔ̱ny nan cop kɛlɛ guɛk. Mɛ bum bum mɛ bi kɔn lɛ di te du nyɛ luɔ. Man di an ci joko ciek mɛ cien gol cɛ ŋa jiɛn cop. خلاص، أنا بضرب ليك بعدين. Jin. Jor ŋa̱c ki dɔlɛ. Ɔ. Malu cunu. Wuta. Jiɛn i̱ dhɔr mɛ ji̱n. Kä nyaat dee ŋuci lɛ lo̱k läätdɔ. Derɛ kɛn ciɛ lɛ ciɛ lɛ lo̱k di. Lɛt ŋuan ŋun lɛt ciko lɛt mɛ cɛ go̱r cɔw dan dɛ kɛ cap. Kä mɛ ci nɛy thädi kä mɔ. Ci nɛy thädi kä mɔ tëë di ŋuci a nɔŋ lɛt wut. A nɔŋ lɛt wut mi go̱r inɔ banɛ gɔw nɛ mɛ ciɛ. مايكل ما في. خلاص كويس، أنا بضرب ليك بعدين. Jiɔn ŋa jiɔn ŋa dee wal jiɔn ŋa dee wal jiɔn ŋa dee wal. Tele wa mɛ dee ni ciɛ ma di nɔŋ inɛ ba ŋa bɛ jiɔn ŋa dee wal. Tele wa tele wa jiɔn ma di mɛ jiɔn. Nyɛ luak, ci jɛ lam, nyɛ ci mi nyɛ, ci jɛ lam. Ci mi nyɛ, ci jɛ lam, ci jɛ lam. Ci mi nyɛ. Nyɛ ci mi nyɛ. Thilɛ wä kɛdɛ. A bi ti, a bi ti. A ci jɛn ci ma wa. Inta tali, inta tali. Jin, jin, jin. Inta tali, tali. Ayɔ tɛ. Ayɔ, ayɔ. Jin. Inta tali, tali. A nong nu wut. Tali. Mi goro pare ni ngwa. Ɔ, wut go̱o̱r wa̱i̱ wä nöŋ bɛ i̱ kuɔth ɔ nyɔk go̱o̱r nyɔk. Go̱o̱r ŋa̱t ji̱n bɛ ji̱n mɛ la ji̱ ji̱. Nyɛ luak. Ji̱n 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 ji̱n. Ji̱n ji̱n. Nyɛ luak. Ɛn la rɛ nöŋ ji̱n ji̱n. Bɛ cuɔ dhɔm wut ji̱n go̱o̱r. La lu wi̱n rɔ. Ji̱n. Ɛŋu.